Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo, Diak, Uda lah babini di Bukik Kili. Itu mangko ayam jantan ko nyo dabiah dek urang tiok ari rayo, karano nyo gilo babini se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Sungai Pagu kalua malam, pai ka Jakarta basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Nan kita muliakan, anggota DPR RI, ananda kita, Zigo Rolanda, dari program-program yang telah beliau paparkan tadi, kalau menurut saya, pemilihan anggota DPR seluruh Indonesia nanti, kito pilih inyo baliak, suai? Ado pantunnyo, ka ambo bacoan pantunnyo. Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Umbilin, kalau lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya, kita doakan anak muda yang energik ini sehat walafiat dan berhasil memegang amanah. Tantu sajo angek di tapi api, dingin di tapi aia, nan ka dapek dahulu urang Solok Selatan. Lai sehat se, Apak, Ibu? Nan kita hormati Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua DPRD Solok Selatan, Bapak Ketua Ikasupa, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, bundo kanduang, panitia, dan para donatur, seluruh kita yang melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, datang ke gedung DPR RI ini, mudah-mudahan semua kita dirahmati Allah. Sabananyo kato-kato penghormatan ko, Pak, indak na dibaco. Awak urang terhormat sadonyo, asa ndak dijapuik KPK. Ha, itu tu. Ya kan? Kalau lah dijapuik awak di KPK, di ujuang jabatan, tu samo jo kayu rabah. Apak Ibu lai mancaliak kayu rabah? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu se nan ka dijago dek para pejabat. Ya kan? Sabab lah banyak tungkek nan lah patah, lah banyak contoh cilako nan lah kalah. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin kita yang berasal dari Solok Selatan diamanahi oleh Allah, semuanya memegang jabatan karena Allah. Amin. Yang kami hormati seluruh ibu-ibu, bapak-bapak, keluarga besar Ikasupa, bapak-bapak petinggi, anggota, pemimpin, ketua dari S3, Solok Saiyo Sakato. Beberapa hari yang lalu, Solok Saiyo Sakato ko maundang di Padang. Kemudian ketua arisan ko samo jo ketua julo-julo ko. Ayo. Semuanya ibu-ibu ketua, ketua majelis taklim, ketua wirid Yasin, ketua wirid Aisyiyah Muhammadiyah, dan ketua julo-julo, ambo hormati sadonyo. Tapi ado nan indak hormat, indak ambo hormati, tapi tatap ambo doakan. Mudah-mudahan ndak ado. Ketua Budanir, ah, tu ndak ambo hormati doh. Ado nan anggota Budanir? Ndak ado doh. Tanyoanlah, apo Budanir tu, Buya? Yo, tanyoan. Badan Usaha Dana Rentenir. Kalau ado karajo ibu mode itu, ambo doakan supayo capek baranti. Karena dosa riba lebih besar dari dosa zina. Makanya kata Allah, perangi riba, suburkan sadakah. Tadi Pak Ketua Ikasupa itu, awak iduik ko bia di rantau, bia di kampuang, ndak sadonyo kayo doh, Pak. Ado nan bansaik, ado nan sadang elok, iya kan? Kalau nan tinggi harus manimbun nan randah, nan tinjau manyilau nan lakuang, gurun bamintalak, sawah bakaratau, ladang babateh. Maka batas-batas antara kaya dan miskin itu tidak akan terjadi yang sangat apa kalau nan kayo amuah mambantu nan miskin. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, maka apa yang diserukan oleh ketua itu, itulah inti halal bihalal. Dari segi bahasa, Pak, urang Arab paniang, apo istilah halal bihalal. Ado guru ambo, Buya Seti Katap. Baliau pai naik haji jo kapa aia, 6 bulan pulang baliak. Itu tahun 60-an. Jadi baliau tanyo di Makkah tu, kalau kami di Indonesia sudah hari rayo, halal bihalal namonyo. Apa kata ulama Mekah tu? Mafih. Kami ndak tahu di siko. Halal bihalal tu kan bahaso Arab, iyo, kato Buya ko. Tapi kami ndak maamalkan di Makkah. Jadi, kalau Anda sudah berhari raya, ndak sempat kunjung-mengunjungi ke rumah, kemudian bertemu di suatu tempat, apa namanya? Jawab ulama Arab itu, ukhuwatul Islamiyah. Silaturrahmi. Jadi, istilah halal bihalal sudah hari rayo ko, Pak Bupati, itu hanyo dipakai dek urang Indonesia. Sajak babilo? Sajak Pak Sukarno lahia. Jadi, tahun 1901, Pak Sukarno tu lahia bulan puaso, kemudian hari rayo, baliau lahia tanggal 10 Juni, samo jo ambo. Tapi tahunnyo dulu baliau. Baliau tahun 1901, 10 Juni, ambo 10 Juni tahun 1952. Ah, tuo baliau 51 tahun dari ambo. Ah, sajak Pak Sukarno lahia, dimulailah halal bihalal. Kalau kito agiah barih, Pak, halal bihalal ko, halalun bihalalin. Itu artinya, halalun bihalalin. Baa mangko lin di balakangnyo? Nyo bahaso Arab. Bi tu kalau dibaco namonyo huruf jar. Maka yang di balakangnya harus barih bawah. Halalun bihalalin. Ah, dek awak lah dijadian bahaso Indonesia halal bihalal. Cuma ambo jan disabuik HBA, Pak. Ndak buliah bahaso Arab ko dipendek-pendekkan. Ya kan? Apak kok mambuek assalamualaikum langkok-langkok. Kok indak, nan lah di HP tu se cari. Kan ado urang buek assalamualaikum, assalamualaikum WW. Salah. Iya kan? Nah, ndak betul. Jadi dibuat sempurna. Ya kan? Ndak buliah namo Nabi disambuang di balakang SAW. Ndak buliah. Nah. Jadi jan disabuik tadi, halal atau terangan ambo nyabuik tadi, HB, HBH, ndak buliah. Itu bahaso Arab. Halal bihalal. Jadi, kenapa orang Arab ndak memakai istilah ini setelah Idul Fitri? Itu barek kecek seh dari Arab. Karajo kito sasudah tu nan halal-halal se lai. Sajak Pak Soekarno lahia, Pak, sampai beliau pejuang kemerdekaan, taruih manjadi presiden. Lah bara presiden sampai kini sajak Pak Soekarno? Lah lapan, yo? Lapan. Halal bihalal nan satau ambo nan tak ado, tamasuak di PT Semen kutiko Covid. Ndak ado acara halal bihalal ko, ndak buliah. Alah bara kali halal bihalal tu. Sajak Pak Soekarno lahia, kalau iduik jo baliau tu lah 126, lah 125 tahun. Nah, di kantua-kantua, urang halal bihalal. Tapi beko lah ado se urang kantua tu nan tatangkok korupsi. Jadi, kok ka korupsi juo liak sudah halal bihalal ko, halal biharam buek judulnyo tu. Jan halal bihalal, halal biharam. Ha, jadi, istilah tu ndak bisa diubah di Indonesia lai, Pak. Lah mandarah mandagiang. Sudah hari rayo, batanyo staf jo kapalonyo, "Pabilo halal bihalal, Pak? Pabilo halal bihalal, Bu?" Jadi, halal bihalal tu di awak dalam prakteknyo, ya. Batamu sarupo kini ko, ya kan? Kemudian makan, minum, makan kue, sudah tu basalam-salaman, pulang. Ya kan? Ah, beko kok nan korupsi, korupsi lo lah baliak. Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, para jamaah, sarupo apo ko ka rancaknyo pun dek Bapak Presiden tu, MBG tu kan? Ha, tapi para jamaah kaum muslimin, ado nan 15 ribu jatah anak sekolah tu, 8 ribu baliannyo, ado lo nan busuak. Abarannyo korupsi di urang tu, Pak. Iko namonyo halal biharam, bukan halal bihalal. Ini bapak-bapak ini. Nah, kemudian, kamanakan ambo, cucu ambo banyak nan ketek-ketek di Jakarta ko, Pak. Itu lah ado nan makan je. Karena buah-buahan nan baliau tu busuak, nyiak je. Nah, apo ko dari ateh parintahnyo tu, ambo ndak yakin. Pelaksananyo di bawah nan co itu. Jadi, sadonyo kaum muslimin, karano kito ka mati, ndak ado endaknyo. Ustaz Ristawardi mati, Pak Bupati mati, Pak Jokowi mati, awak ka mati sadonyo. Setelah mati, ketidakjujuran kita akan dipertanggungjawabkan. Kalau di dunia bisa basilek, Pak. Iya kan? Ado urang ditangkok, sapakannyo lah di lua tu. Dicaliak ka sinan, dalam pinjaro tu ado AC. Iya kan? Cukuik fasilitas di dalam, samo jo di hotel. Akan bisa tu, Pak, dipermainkan. Ah, di akhirat nanti jan dicubo lai. Iya kan? Jadi, kalau ado nan salah kito, sasudah halal bihalal ko, mangaku salah. Jan disabuik itu salah prosedur. Itu salah prosedur tu, ambo ndak salah tu, jangan. Karena catatan itu di malaikat, Bu. Malaikat ma nan banyak jo awak? Banyak malaikat. Penduduk dunia sekarang diperkirakan 7 miliar. Ah, malaikat di surang-surang inyo baduo, Rakib Atid. Tujuh kali duo bara? 14 miliar malaikat mancatat doso jo pahalo. Ndak ciek jo nan tingga tu doh. Karano malaikat tu ndak punya nafsu, ndak ada letih, ndak ado takantuak, ndak ado ingin lalok, ndak ado ingin babini. Cubolah, Pak, caliak sakali 5 tahun, lai ado malaikat calon legislatif? Ndak ado, Pak, karano nyo ndak punyo nafsu, ndak ada keinginan. Jadi malaikat tu ndak ada letih, ndak ada lupa, ndak ada absen. Maka seluruh kegiatan kita dicatatnya. Ah, jadi awak lah tangango se nanti, Pak, di akhirat. Jangankan bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kita yang berteman akrab ini, anak dan ayah ndak acuh di akhirat tu, Pak. Iya kan? Sahabat lari dari sahabatnyo, anak jo induak lari dari apak jo ibunyo. Kenapa? Mereka sibuk dengan dosa masing-masing. Nan aman tu sia? Urang nan mambawo dirinyo mati biqalbin salim. Hati yang selamat. Memang di dalam hidup, dia ada berdosa, tapi teringat minta ampun, ndak dibikin lagi. Ambo nan paliang banyak mangaji, Pak, ka Propinsi Riau. Itu Riau Daratan, Riau Kepulauan tu lah ambo tampuah. Lah sampai ka Natuna. Para jamaah, Gubernur Riau ko, Pak, masuak tansi sasadang. Alhamdulillah, di Sumatera Barat ndak ado doh, Pak, sajak dulu. Sajak Pak Azwar Anas, Pak Harun Zain, Pak Azwar Anas, Pak Hasan Basri Durin, Pak Mukhlis Ibrahim, Pak Zainal Bakar, Pak Gamawan Fauzi. Sasudah tu, Pak Irwan Prayitno, sudah tu kini Buya Mahyeldi. Tapi kalau Gubernur Riau ditangkok KPK sajo, Pak. Ah, untuk itu, apak-apak pejabat di Sumatera Barat ko, hati-hatilah. Kalau dikinco gulai kambiang, Pak, jo cik kuciang, ndak amuah dimakan, picayolah. Bara na ka santiang urang mambuek gulai kambiang, urang mambuek gulai kambiang ko, Pak, kalau santiangnyo mamasak, urang sadang zikir, bisa goyang zikir. Ya kan? Urang zikir kan itu, "Afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ah, babaun gulai kambiang nyo, itu keciknyo zikirnyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni mah urang manggulai kambiang. Ah, gulai kambiang nan salamak tu, Pak, jatuah cirik kuciang sagadang ampu ambo ko ka dalam kualinyo tu. Lai bisa jo dimakan? Ndak. Makanya setelah halal bihalal ini, kita kerjakanlah yang halal-halal. Untuak ibu, setia sajalah jo suami, jan tagaduah jo laki-laki lain, walaupun nyo ganteng, pitihnyo banyak. Iya kan? Atu halal bihalal. Kalau lah kito campur jo nan haram, semuanya akan hancur. Bu! Buliah ambo batanyo ciek? Di Solok kan dihormati bana dek urang ayam kukuak balenggek. Karano manjagoan urang salat subuah bakukuaknyo tu. Di kantua Bupati Solok dibuek patuang ayam kukuak balenggek tu mah. Di Aro Suka. Ha. Karano ayam jantan tu nyo jagoan urang salat tahajud. Ku, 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 oh. Akhirnyo ambo tanyo, Pak, baa mangko ayam jantan ko tasintak satangah 3 untuak manjagoan awak salat tahajud bakukuak? Lai tahu, Pak, sababnyo? Inyo ndak ado halal bihalal main kim, ndak ado main domino, ndak ado bakoa. Kami main kim tu bagurau, ndak. Iko nan kini ko apak lakuan, ko nan paliang tapek. Iya kan? Dek anak awak ado jadi anggota DPR RI siko, mudah urusannyo maminjam gadung ko. Ambo se tamanuang, Pak, diundang mangaji dek Ika Supa ko. Di ma awak adoan, Pak? Di kantua DPR RI je. Iya kan? Nah. Ah, ini bapak-bapak. Jadi, ko salah adoan taruih. Jan main kim, jan namonyo cele ko. Ah, nan maonjak-onjak di ateh pentas ko. Jan, bagi kita orang Islam itu ndak cocok. Iya kan? Nah, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi kita kerjakanlah yang halal-halal, contohnyo. Sarupo yang diminta dek Pak Ketua Ika Supa tadi. Kalau ambo, mapo yo, Pak, ndak sadakah doh. Ah, infak. Kami ndak minta iuran ka anggota Ika Supa doh. Tapi ndak minta sadakah, Pak, kecek doh. Infak. Baiko kalau sadakah kito kecek, Pak, anggota ko galak se. Bab itu, galak tu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Iya kan? Jadi nan tapek istilahnyo infak. Jadi kalau ado bainfak, itu ndak sedekah, infak. Misalnyo kito jalankan katidiang untuk minta infak, wah. Iya kan? Kalau galak sajo ka katidiang tu, ndak isinyo. Lalu katidiang di muko awak, ndak isinyo. Harus dimasuakan pitih ka dalam. Jadi, karano awak ndak samo kamampuan ekonomi, a nan disampaikan Pak Ketua tu, bainfaklah awak. Gadang kayu, gadang bahan. Ketek kayu, ketek bahan. Apa kelebihan infak dari sadakah? Infak itu, kaum muslimin, kita cari ayat Quran apa? Innallazina yunfiqu. Jadi Allah mengistilahkan yunfiqu. Yunfiqu tu orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah. Anak urang gaeknyo bansaik putus sekolah, kito bantu infak. Urang kamatian bansaik bana, diurus tanah pakuburannyo. Infak. Labiah-labiah di rantau ko, Pak, sadonyo main pitih. Ya kan? Buang aia, manyio, kecuali di musajik nan indak. Itu, Pak. Selain dari itu, mambayia. Bara balehnyo? Ambatat sab'a sanabil. Dibalas oleh Allah, satu yang ditanam, tumbuh dia tujuh tangkai. Fi kulli sumbulatin, pada setiap tangkai 100 biji. Tujuh kali 100 bara? 700 pakalian 10. Di ma dapeknyo nan 10 tu, Ustaz? Dalam Qurannyo, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, 10 balasannya dari Allah. 700 kali 10 berapa? Ah, coba bapak-bapak, kalau bapak dan ibu anggota Ika Supa ini berinfak 50 ribu sebulan untuk organisasi Ika Supa, 50 kali 700. Ya kan? Berapa dia? Kalikan 10. Ah, tu balasannyo. Itu alun pahalo, Pak. Itu pitih awak ka diganti di Allah baliak. Ambo lah ambo rasokan bana, Pak. Ya kan? Rasonyo ndak mungkin ambo, bapak-bapak, bisa bainfak. Itu pensiun ambo 2 juta 190 aja. Ndak sampai lo 2 juta 200. Jadi urang kalau lah pensiun, Ketua, tu bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ndak partai Mbak Mega doh. Itu je. Tapi Allah tidak mempensiunkan rezeki untuk kita dari sumbernya yang lain. Ya kan? Baa ka pai ka Jakarta ko kalau pensiun 2 juta sajo, Pak. Tapi tiok sabanta naiak pesawat kini, Pak. Nyo agiah rasaki dek Allah, nyo bisiak lo ka urang Ika Supa ko. Undang Ustaz Ristawardi tu ka Jakarta, bayian pesawatnyo pulang baliak. Laloannyo di hotel. Kalau dapeknyo, dek lah kamatian bini, cariannyo bini. Ya kan? Itu, bapak-bapak, itu. Ya kan? Ini, jadi rezeki itu tidak tergantung di tempat kerja. Rezeki tergantung di tangan Allah. Maka kita ndak boleh berburuk sangka kepada Allah. Kalau ambo lah pensiun, balanjo ambo lah, ya Allah. Jangan, Allah itu tidak pernah cash flow-nya kosong. Jadi, saya sangat setuju nan diserukan Pak Ketua tadi, lai ka ibu danga tu? Ah, bara, kalau ibu nan kayo, gak gadang infak tu. Ya kan? Buliah anak-anak awak Solok Selatan ko, nan ekonomi induaknyo jo ayahnyo payah, nyo bisa lo kuliah. Nan ibo awak, Bu, utaknyo hebat, tapi putus sekolah. Ya kan? Ah, ini kaum muslimin. Jadi, organisasi sosial sakampuang ko, Pak, namonyo ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak arus takana jo sandinyo. Di Muaro Labuah, 1000 rumah gadang. Rumah gadang tu nan dibuek dahulu agiah, Pak. Tonggak dipaek dulu. Sudah dipaek tonggak, jo paku indak, dibuek rasuak palanca, dipasak jo kayu. Kemudian lah lakek parannyo, dielo jo tali basamo-samo. Ambo lah mancaliak maso ketek tu, Pak. Kemudian lah tagak rumah tu, baru disorongan sandi. Jadi sandinyo kudian, ndak samo jo rumah kini. Rumah kini pondasinyo dibuek tu. Kalau tonggak lupo jo sandi, jariau patah. Kalau jariau patah, paran lapuak. Kalau paran lapuak, kasau ndak lakek. Kalau kasau ndak lakek, di ma lae dipakuan. Kalau lae ndak ado, di ma atok dipasang. Nan paliang tinggi tu atok jo gonjong. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, samo jo mamaliaro rumah gadang tu, awak andaknyo mamikiakan nasib anak cucu awak, pendidikannya dunia akhirat. Itulah gunanya kita berorganisasi ini. Ya kan? Kita saling bisa bertemu, tukar pikiran, a nan ka kito buek sudah ko lai, bagi dunsanak kito nan lamah. Cubolah, Bu, nyo maojek di Jakarta ko, itu nan misalnyo nyo. Iya kan? Nyo cubo manggaleh, pai ampok, pai bali godok, tingga bali katan. Dietong galeh balabo, kiro pokok nan tamakan. Nah. Iya kan? Nyo cubo lo pai ka lauik, ari baombak panjang se, badai gadang tibo. Ari cubo maojek, minyak abih, ban lah licin, jari-jari patah, oli kariang, rantai putuih. Iya kan? Mangadunyo ka ketua. Tu biaso tu nyo ketua. Sabab kalau ibarat banang, urang jadi ketua ko kumpalan, kumpalan banang. Banang ko ado nan putuih salai, ado nan kusuik sadonyo, ado nan lah bagaluang-galuang. Iya kan? Ketua ndak akan bisa jalan memenuhi kehendak tadi tanpa disokong dek anggota. Bu! Ibu makan ka makan? Buliah ambo batanyo ciek? Walaupun ibu lah lamo di Jakarta jo apak, lai takana garagaji? Lai. Garagaji tu, Pak, matonyo teleang ka suok, teleang ka kida. Indak luruih gitu, ah. Kalau kito caliak sapinteh lalu, ndak ado nan ka talok dinyo do. Matonyo tu teleang. Tapi dek nyo basamo-samo, anyo pulang pai mambawa kaputusan. Ka pai mambawa kaputusan, ka pulang mambawa kaputusan. Ndak ado kayu nan kareh dinyo tu doh, Pak. Karano nyo basamo-samo, walaupun nyo teleang, tagaknyo ndak tapek, tapi nyo dek basamo, maka dia berhasil. Jadi, kito tirulah mato garagaji ko, baik di kota maupun di kam... Pak Bupati tidak akan berhasil sendiri tanpa dibantu oleh penduduknya, warganya, rakyatnya. Iya kan? Jadi kito bantu program. Cubolah ibu bayangkan, di Solok Selatan lah labiah 50.000 tadi anak-anak hafiz, 5.000. Cubo bayangkan, Pak. Sia nan sato mamasuakkan modalnyo untuak maongkosi rumah tahfiz tu jo gaji guru, anak maapal Quran, mangko apa dinyo acok nyo baco atau sakali sajo? Acok. Ciek huruf Quran tu, Pak, itu 10 pahalonyo. Nyo ulang-ulang mambaco Al-Quran nan sajuz tu, bara hurufnyo? Dapek pahalonyo di apak dan ibu nan manyumbang rumah tahfiz. Iyo kan? Ambo lah duo kali mandanga pidato baliau itu. Pamarintah ado nan mambangun rumah tahfiz. Ado rakyat yang berinisiatif sandiri. Cubo bayangkan. Bara banyaknyo rumah tahfiz di Solok Selatan. Baa mangko bisa caitu, karano awak basamo-samo, Pak. Al-jama'atu rahmah, wal firqatu azabah. Untuak basamo-samo sanagari, saorganisasi ko, dima dimulai? Saiyo sakato lo awak di rumah, ambo sampaian ka ibu-ibu muda nan sapangkek anak ambo, aman selah jo suami di rumah. Itu parentah Nabi ka Siti Fatimah dulu. Siti Fatimah sia lakinyo? Ali. Bagaimana saya menjaga rumah tangga dengan suami saya, ya Rasulullah? Buekan di meja makan nan ka lamak dinyo. Tu di ma lai? Engkau layani dia sebaik-baiknya di tempat pembaringan. Nah, jadi keberhasilan dalam memimpin organisasi dimulai dari rumah tangga yang aman, yang harmonis. Ya kan? Nah. Jadi, ibu-ibu, peliharalah terus di rumah keharmonisan berumah tangga. Ya kan? Kok beliau diamanahi jabatan nan barek amanah tu, ati beliau sanang. Kenapa? Istrinya menopang. Kalau ujan hari, Bu, iya kan? Suami ka pai karajo, tagak awak di tapi paga tu malapeh, agiah pantun je. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Iya kan, itu sanang ati suami tu. Iya kan? Iya kan? Saya doakan urang Solok Selatan ko, bia di rantau jo di kampuang, diberi oleh Allah rezeki yang luas. Tapi kita bantu saran dari pidato Pak Ketua tadi, agar Ikasupa ini berjaya, baik organisasinya yang di kampuang maupun nan di rantau. Nah, beberapa hari nan lalu, Ikasupa Kecamatan Lubuak Bagaluang tu nan maundang mangaji. Ya kan? Kini Ikasupa nan ado di Jabodetabek. Saya doakan sehat walafiat, berhasil mengemban karir, amanah dalam bekerja, rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, putra-putri menjadi saleh dan salehah. Andaikan nanti tibo ajal ka awak, mudah-mudahan kito husnul khatimah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Bapak anggota DPR RI tadi, program-program selanjutnya untuk Solok Selatan, mari kita tunjang bersama-sama. Dan semua itu melalui proses, jan disasak-sasakan. Ka babini se awak ndak bisa disasakan. Partamo dicari calon nan tapek. Didakek-i, galak manih awak, diumbuak jo pantun. Ya kan? Baitu ambo kalau bapacaran dulu, Bu. Ya kan? Tapi nan bujang-bujang kini ambo tagahan pacaran. Itu badoso. Ustaz dulu baa kok pacaran? Den ndak tahu. Ah, kini diagiah tahu lah ka nan bujang-bujang. Karena pacaran ko samo jo kredit Honda. 5 tahun mangko lunas. Ah, kutiko pacaran tu, ibaraik urang mambuek randang, lah nyo cubo-cubo jo kuahnyo ko. Ah, beko dagiang ko lah pucek. Dek acok kalua malam, masuak angin. Ah, nyo di SMA baru dinikahan. Iyo kan? 3 bulan sudah nikah, lahia anak padusi. Itu bayonyo kalau, kok ado namo-namo Siska, maaf semua. Ini bahayanya. Jadi kalau ingin berumah tangga, langsung dilamar, ya kan? Kemudian dipersiapkan, kita menikah, ka ma pai halal. Ambo dulu ndak bapacaran ka nan ka bini ambo tu doh, Pak. Dicarian se dek amak. Bisa cinta itu datang sendiri kalau kita menikah karena Allah. Ado curito ambo nan tak sampai tadi lah, lai buliah dijapui. Ayam gadang nan manjagoan awak salat tahajud tadi, satiok ari rayo acok didabiah urang. Iyo ndak? Taruih tu, Pak, di kampuang ambo, garandang ayam, gulai ayam. Baa mangko ayam jantan tu nyo dabiah di urang tiok ari rayo? Lai tahu ibu sababnyo? Karano nyo gilo babini se. Di Kinari nyo babini, ya kan? Di Muaro Paneh babini, ya kan? Di Bukik Kili babini, di Iliran Gumanti babini, di Lembah Gumanti babini, di Danau Kembar babini. Kan? Nah, tu, Pak. Jadi, kalau nyo babini batangguang jawab, kan ndak baa doh. Kalau lah maram bininyo, nyo ndak ado pulang lai. Cubo caliak deh, Pak. Bialah ayam di Solok Selatan nan jantan tu, Pak. Asa lah maram bini ndak pulang. Baa kok ndak pulang? Ayam maram ko badan lah kuruih, bulu lah tangga, awak lah baamo, ndak katuju dinyo. Ah, beko lah manateh talua ayam batino ko, lah baraja anaknyo tagak, nyo tanyo, "Ma, urang ado pakai papa, Ma, awak ma papa awak?" Saba se lah, Nak, apa ngilang se, ndak ka ma tantu painyo doh. Ah, basobok di jalan baru, Alahan Panjang jo apo, jo Pasisia. Kan ado jalan baru kini. Iyo kan? Ah, kecek ayam batino ko, "Da, ambo ndak pandandam doh, Da." Uda lah lamo ndak pulang. Anak uda gagah-gagah sarupo uda sadonyo, lai manateh talua awak ka-20 butirnyo. Dah, pulanglah baliak, kito carian anak ko baduo. Lai amuah ayam jantan ko pulang, Pak? Indak. Nyo bae pantun rabab Pasisia ka bininyo tu. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, uda lah babini di Bukik Kili. A tu mangko ayam jantan ko nyo dabiah di urang, tiok ari nyo gilo babini se. Bu! Kemudian, setelah kita semuanya ini sepakat, bersatu sebaik-baiknya membina organisasi ini, dan tanpa dipaksa kita keluarkan infak, hari demi hari, bulan demi bulan, abih bulan berganti tahun, tahun berganti dengan musim, tidak ada anak-anak kita yang tidak sekolah. Tidak ada anak-anak kita yang tidak pandai baca Quran. Dan dia calon pemimpin masa depan. Sarupo siko ko, apabilo mamanyo mandidik kutiko ketek tu, alah babuah kini. Nyo apo nan ditanam, itu nan tumbuah. Iyo kan? Apo nan ditanam, picayolah, itu nan tumbuah. Itulah Nabi Ibrahim, mangko anaknyo amuah didabiah, Pak. Nyo mamintak ka Allah, ndak anak bapangkek dulu tu. "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Ya kan? Kalau anak jadi anak saleh, manjadi urang sodagarnyo, panggaleh, ndak ka nyo kicuah urang mambali. Jadi pejabat, inyo ndak ka korupsi kalau anak saleh. Jadi dia selamat sampai di ujung jabatannya. Jadi saya ajak sekali lagi, kita tindak lanjuti halal bihalal ini, mengerjakan yang halal. Ah, itulah tausiah kito siang kini, Bu. Paruik ambo lah lapa. Itu masalahnyo. Ya kan? Kalau ado nasi ko. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sehat sadonyo. Ambo sehat pulo, batambah rasaki, diredai dek Allah. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.